Диндин алимар Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавайбур я ва Аллагь Тааладикай виридалай пара кичӀезвайбур я. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالىди пак тир Къуръанда лугьузва: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Лагь, чирвал авайбурни авачирбур сад жедани? Маса аятда лагьанва: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Аллагьди, малаикри ва адалатлу алимри шагьидвал авунва, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь. Фикир це, малаикарни алимар са жергеда тунва. ГьикӀ тамаш Аллагь سبحانه وتعالىди абурун дережаяр хкажнаватӀа. Маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا, эй иман гъанвайбур, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьухь ва Адан Расулдиз муьтӀуьгъ хьухь ва эмир сагьибриз квекай. Ва эгер куь гьуьжетар хьана, спор хьана, Аллагь Тааладални ва Адан Расулдал хъша, яни Къуръандал ва гьадисрал хъша, салафрин, сагьабайрин фагьумдал. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, эгер куьн Аллагь Тааладик ва ахиримжи йикъак инанмиш, иман гъанвайбур ятӀа. Эмир сагьибар лагьайла, алимри лугьузва, эмирар ва алимар диндин. Вуч лагьана? Аллагьдиз табий хьухь, муьтӀуьгъ хьухь, пайгъамбардиз ва эмир сагьибриз, алимриз. Эвелрай Абу Бакр, Умар, Усман, Али ва гьадалай кьулухъ къвезвай, атайбур, гьабур гьам халифар тир, эмирар, ва гьам алимарни тир. Ва гьабурун ацукьзавай шура, яни меслят ийизвай круг, гьабурни алимар тир. Маса аятда лугьузва: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Аллагь Таалади квекай иман гъанвайбур ва илим авайбур дережаяр хкажзава. Маса аятда лугьузва: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Гьакъикъи кичӀевилелди Аллагьдикай кичӀезвайбур Вичин бендейрикай анжах алимар я. Гила гьадисар. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: وإن العلماء ورثة الأنبياء. Гьакъикъатда алимар пайгъамбаррин варисеяр я, наследникар я, илим кьунвай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин дин кьунвай, баян гузвай. Маса гьадисда лугьузва: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Алимдинни ва гьакӀан чирвал авачир мусурмандин фаркь зунни ва квекай виридалай гъвечӀидан фаркь я. Фикир це, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдинни ва виридалайни дережа тӀимил авай сагьабидин фаркь хьиз я алимдинни ва гьакӀан мусурмандин. Маса гьадисда лугьузва: إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذه بحظ وافر. Гьакъикъатда пайгъамбарри чпелай кьулухъ динар, диргьам тунвай туш варисриз, яни пул, дуьнья тунвай туш, тунвайди чирвал я, илим я, ам ни къачуртӀа, еке пай къачунвайди я. Маса гьадисда лугьузва: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ولم يعرف قدر لعالمنا. Чакай туш а инсан, чи чӀехидаз гьуьрмет тийизвай, гъвечӀидаз регьим тийизвай ва алимрин гьахъ чин тийизвай. Маса гьадисда лугьузва: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Аллагь Таалади са инсандиз хийир гуз кӀан хьайитӀа, ам динда факъигь ийида, фагьум авайди, яни виридалай фагьум авай алимар, яни абуруз виридалай пара хийир гана лагьай чӀал я Аллагь Таалади. Маса гьадисда лугьузва: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Шариатдин илимдикай къекъвез рекьиз акъатуртӀа, Аллагь Таалади адаз женнетдин рехъ регьятарзава. Има гьар са инсанди, яни чирвал къачуз рекьиз акъатурла я, бес алим. Маса гьадисда лугьузва: гьакъикъатда Аллагь Таалади илим къахчуз кӀан хьайила, алимар къахчузвайди я. Са алимни амукь тавуна, инсанар диндин чирвал къачуз кӀан хьайила, яни алимар амукьзава, амма тӀимил жезва. Агьа, авай тӀимил алимривай хабар кьуна кӀанзава. Жагьилривай ваъ. Лугьузва, алимар авачиз хьайила, фена жагьилривай хабар кьазва. فسئلوا فأفتوا, ва абурни фатва гузва, жавабар гузва илим авачиз. Лугьузва: فضلوا وأضلوا, чебни дуьзгуьн рекьелай алатайла, ва жамаатарни чӀуру рекьиз акъудзава. Маса гьадисда лугьузва: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. Гьар са поколениеда адалатлу инсанри кьадайди я и илим. Яни гьар поколениеда алимар акъатзавайди я. Ва и илим кьунвай алимарни виридалайни адалатлубур я. Маса гьадисда лугьузва: من آذى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Зи валидик ни ктадуртӀа, ни эзият гайитӀа, за абурухъ галаз дяве тухуда. Вали лагьайла, Аллагь Тааладиз мукьвал дуст, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай бенде я, яни Аллагь Тааладикай кичӀезвай, чирвал авай, амал ийизвай алим. Абу Гьанифа ва имам Шафииди лугьузва: эгер факъигьар, алимар Аллагь Тааладин авлияяр тушиз хьайитӀа, ам дуьньядал авлия алачмир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва: алимрин паталай багъишламиш тӀалабзава Аллагьдивай вири махлукъатри, гьатта гьуьлевай балугърини, цуьзрени, фикир це, гьайванрин галаз Аллагьдивай багъишламиш тӀалабзава алимрин паталай, инсанриз хийир чирзава лугьуз. Амма бязи Аллагьди беля ганвай жагьилри алимрин гуьгъуьнай рахазва. Чизвач хьи и больной, хесте инсандиз алимар пайгъамбаррин чкадал алайди. Гьадисда лагьайвал, абур пайгъамбаррин наследникар я. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай кьулухъ пайгъамбарар хъжезвай туш. Амма гьабурун михьи дин гвай алимар жезвайди я. Гьи инсан чин тийиз раханватӀа абур гуьгъуьнай, туба авурай, багъишламиш тӀалабрай Аллагьдивай, гьакъикъатда Аллагь Таала гъил къачузвай регьимлуди я. Алимриз вагьй къвезвачтӀани, яни абур пайгъамбарар хьиз хата авачиз туштӀани, хатаяр жезвайди я, яни лугьузвай гафарилай, ижтигьаддай, амма тегьне ийидач. Тегьне авун мунафикьрин сифет я. Алимар Аллагь Тааладин изиндалди себеб хьана и дин хуьзвайбур я. Гьамиша душманри, яни ислам диндин душманри, и простой халкь гьамиша алимрикай яргъал ийиз алахъзавайди я. Алимрикай яргъал авун кумазни абур диндилай алудиз ва я чӀуру рекьиз тухуз ахпа регьят я. Гьи инсанар исятда чазни аквазва ва ил акьул хьана аквадайди я, алимрикай рахана, алимрикай яргъал хьана, вичи вичиз гьана агъуз, за икӀ ятӀа, за акӀ ятӀа лагьана фейибур вири гьелек хьанвайди я. Ва алимриз тегьне ийизвайди кьведакай сад я: я мунафикь я, ва я ки жагьил инсан я, чирвал авачир, начагъзавай, хесте, больной инсан. Къуръанда гьикьван аятар атанвайди, муъминриз эзият гузвайбур, лугьузва хьи, абур шад хабар це лугьузва, тӀал авай азабар ава къияматдин юкъуз. Им гьакӀ мусурмандиз эзият гайила, бес алимриз эзият гайила гьикӀ хьуй? Алимрикай рахун, намусдикай рахун. Алимри лугьузвайди, алимрин як зегьерлу я. Яни абурукай гъибет авун, абурукай рахун инсандин рикӀ рекьизвайди я. Ваз аквада хьи, ва я ки бидъа ийиз, ва я ки чӀуру рекьиз акъатна, ва я ки хаварижрикай хьана, гьелек хьана физва, терг хьана физва. Яни алимриз тегьне авун, алимрикай рахун, яни чи диндикай рахун я. Пара хаталу я и кӀвалах. Бязи сагьабияр авай тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдихъ галаз дяведай хкведайла Табукда. Муъминар тир, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин патав гвай. Хкведай рекье абуру зарафатарна чирвал авай алимрикай, яни асгьабрикай, лагьана хьи, руфунар еке, яни пара незвай, душмандал гьалтайла, яни дяведа вирилайни кичӀезвай, яни трусар, ихьтин гафар лагьайди, са сагьабидиз ван атайла, валлагьи, куьн мунафикьар лагьана. Идалай куьн муъминар тиртӀани, яни сразу ада лагьана хьи, куьн мунафикьар, валлагьи, за исятда фена Пайгъамбардиз хабар гуда лагьана. Фена Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хабар гудалди, чи Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم гьабур лагьана куьн квай хабар хьанвай. Аллагьдин патай аятар атана, лагьана хьи, куьне иман гъайидалай кьулухъ квекай кафирар хьана. Яни абуруз фена гьакӀ лагь лагьана. Чирвал авай инсанрикай зарафатар авурвиляй, яни иман гъайидалай кьулухъ кафирар хьана. Куьне Аллагь Тааладал, Аллагь Тааладикай ва адан аятрикай зарафатарзавайди я лагьана. Яни уьзуьр, оправданияр гъимир, иман гъайидалай кьулухъ квекай кафирар хьана лагьана. Яни гьакьван хаталу я алимрикай рахун. Алимрикай рахазвай инсанар Аллагь Таалади берекатсуз авуна гьелекзавайди я. Вучиз лагьайтӀа куьне алатай гьадисрай, аятрай чаз чир хьана, гьадисда вуч лагьанай, зи пара кӀанзавай, яни авлиярикай тир вели, эзият гузвайдахъ галаз за дяве тухуда лагьанва. Ну, гьи инсандивай Аллагь Тааладихъ галаз дяве тухузвайди я, яни Аллагь Таалади ам гьелекда лагьай чӀал я. Ва гьи инсандиз алимар, яни Къуръан ва сунна, сагьабийрин фагьумдал рахазвай, амал ийизвай, даъват ийизвай алимар пара кӀанзавай инсан чир хьухь, гьам хъсан инсан я. Гьа гьадакай дуст яхъ. Гьа инсандиз хийир авайди я. Агьлу сунна вал жамаатдикай я. Гьа гьам хъсан муъмин я. Ва чир хьухь, алимар пара кӀан ийиз, абур алимар тӀварар кьурла, гьабуруз хийир дуьазва, дуьньядилай фенвайбуруз регьим тӀалабзава, гьа гьам виридалайни рикӀ саламат, акъида ва мангьаж саламат инсан я. Ва алимрикай яргъал гьим ятӀа, алимрикай тани ийиз, абурукай пис рахаз, чир хьухь, гьам виридалайни зарар, виридалайни шер инсан я дуьньядал. Адакай яргъал хьун важиб я, фарз я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз такӀанзавай инсан я, ва гьадан патав гьадакай рикӀин дуст кьуназ хьуй, вунни такӀан жезва. Ва къенин девирда, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, алимар авазва, яб гуз жезва интернетра, чпин патав фена, ва я ки алимринни ва халкьдин арада гьабурун гафар таржума ийиз агакьарзавай инсанар авазва, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ва чна шукур авуна кӀанзава, илим чирвал къачунал, амал авунал, мецелдани Аллагь Тааладиз тариф ийиз ва шукур ийиз и няметрал. Гъиляй акъат тийидайвал, шукур авуртӀа, амукьда, эгер шукур тавуртӀа, и нямет Аллагь Таалади къахчуна масадаз гудайди. Ваз аквада хьи, гьич хабарни авачир са хашпара, са урус, са инсан валайни хъсан диндал атана. Аллагьди чун алимар Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин варисар тир, наследникар тир, пайгъамбарар пара кӀанзавай, абуруз хийир дуьазавай, рагьмет тӀалабзавай инсанрикай авурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.